Ituro kiosk para man ikwalo piny para kumae. Ng'ati winjo ang'o m'ewinjo kumae? Eh, atimo ang'o ni ng'ati e? Tipo dongo fa, ubedo kani? Eh, uneno ngo can ma akadhu ie? Eh, ene jigana ng'ati ne kani kade loyo. Eh, tho sendi ma sendra kudo. Kuku toba i podho, ma furo podho nya an dong' abikedo yom, ku kwi oseni. Acimako piny singla ka akelo kaeni ni dhanu, wek kara ukony dhanu i yore ma tung' tung'. Meni ng'atu moko jupo ting'o poda ka cing'e okame dak acel singla tie. Eh, ka ng'atu yai kae ji singla ecigamo dini jupo mia nda. Ria ena be konyo dhanu keni. Eh? Ebedo cwiny mi nyeko ma nyineri. Eci kara ng'ati nango nega nega de loyo. Eh? Kila me ma ende na cika tho atho Mungu yani. Wala. Mama. Kayo, kayo. Wala. Abicako kani? Awanya ya. Kayo adieng'a de kudi ke dieng'a akeca. Eni moko nango de jukwo mwa eni gibetimo kolabo ku jukwo ma woko ka uketho lembe eni ubetimere. Dong' de in kudi ke dieng'a keca. Tipo dongo biweko ngone dhanu we ba. Tipo. Kayo Mungu yani. Yebe. Ng'ati wabineno kude, wabinenora ku ng'ati eni. Kadi nangu kwalru kani, wabineno ku ng'ati eni. Ang'o gin ma acitimo i kum ng'ati eni? Piny eni zo kuweke bedo keni. Kudi ng'ati moko mul kum piny eni, kuweke bed tim ebedo kudo eni. Wabinenora ku ng'ati eni. Nyathin tipo dongo kel yen. Nyuth ira pino is peri. Jatic, abino nono ngo. An tin kugweno ne bedo ber ira ngo. Anwang'o jukwo turo kiosk para. Gidaru kiro ceke kuma. Ketho awaco ira nga abin ibeng'i kam ikonya ie. Jatic, tim ira thango. Dong' imito maku watim ang'o, jalawobi? Ya ajoga, meno usenda wec ngo. Etho athoa. Keth lukoth ogwoye cen. Eyo. Ture nziki nziki ma gituro ko kiosk para. Kisa pe. Jalawobi. Ng'atu m'umwonyo nying avoka ne ng'eyo kite m'epiele ko. Wobi. Erombo. Erombo. Emoko. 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 Erombo. Ibang'o e. Emoko. Erombo. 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 Emoko. Erombo. Erombo. Jalawobi, con orombo. Girombo. Jalawobi. Jukwo m'ukwalo piny peri dong' gimbe, githo con, oro 20 m'ukadhu ang'ec kwe, lum de dong' utwi i wigi. Ah, ya ajoga. Nyineri ma ng'ati ma ukwala tin pudi kugweno eni, lundo dong' ginwang'ere nya etho oro dong' 20 m'ukadhu ang'ec, lum de dong' utwi i wi kabuli pare. Pudi kwo ma jukwala tin, nyo igoyo gagi ne i kum kwo ma jukwalo ku kwaro mira nyineri. Eh? Jalawobi, co eca gibekwalo kwo ku tipo mir utanga, ka gikwalo kwo ci gicimondo i kabuli pa ju m'utho. Eh, kile marombo. Ating'o bara sende, bara ting'a yo gwedhe muku mae. Kadi kuma kwala tin ci doko nya tho. Jalawobi, ai ku sende ci ci agoyi ku tipo mi timbo, de ka won yen. Ah, de dong' tie ber. Wek adwok sene. Nyo icopo timo ira lem moko re. Eyo tie. Piny moko tie ma becimi. Wait first. Are you an armed robber or a ritualist? Yath meno jalawobi, to gitung'i wa dhugola peri, to gikuri ing'ei yenga acel. Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta Eni ng'ati odugo bin ukwalo kendo screen para kendo. Dela e moko mbe. I say police is supposed to put microphone in front of you and ask you, this work wey you I want problems always. Oh, wiya wir. Kawa ke screen ka. They supposed to feature you on Crime Factor. Kori gai. Kori gai. Kori gai. Mama yo. Jal, ang'o? In ng'a? In kena in ng'a? Ibemito ang'o? Abino gamo remote para mi screen. Udong' akeni. Wiya wil ku remote para mi screen. Ah, ke kadhi kenene. Kenene kama ikethe iye. They supposed to feature you on Crime Factor. Daro moko eno. I say police is supposed to put microphone in front of you and ask you, this work wey you dey do now, your mama know say you dey do am. Afande. Eh. Eni an do, eni an. Jalo ma naceng' juturo kiosk pare. Ya, ebino ku tiende. Lemo kuma sendo bode lembe nyaku riem kuno ku ngwenyo. Eh, amake. Amake.